Salom. Saya membawa renungan ini dengan judul Dikasihi, Tidak Dihabisi. Bacaan dari Yehezkiel 20 ayat 1 sampai dengan 17. Salam sejahtera untuk semua basudara. Basudara semua, hari ini kotong bakatumu lai di renungan firman Tuhan. Dan sungguh beta percaya semua ada dalam keadaan yang baik. Dan yang pasti, Tuhan Yesus jaga dan lindungi kotong semua. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk berteduh diri. Kotong dengar firman supaya kasi kuat sang kotong, kasi tenang kotong pu hati, kotong pung pikiran. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, be ajak kotong samua untuk bardoa. Mari kotong bardoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang bae, kotong su rasa Tuhan Yesus pung penyertaan untuk kotong samua. Karna itu, hari ini kotong mau dengar lagi ini firman. Tapi kotong sadar, kotong pu roh lemah. Karna itu kotong minta Tuhan Yesus pimpin, supaya dengan Roh Kudus membuat kotong mangarti akan firman yang kotong dengar. Kotong su siap untuk dengar firman Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Papa, mama, dan semua kaka adik, ini hari renungan pung judul Dikasihi, Tidak Dihabisi. Bacaan dari Yehezkiel 20 ayat 1 sampai 17. Dan nats untuk kotong pu renungan hari ini, Yehezkiel 20 ayat yang ke-17. Dia pung bunyi bagini, "Tetapi Aku merasa sayang melihat mereka, sehingga Aku tidak membinasakannya dan tidak menghabisinya di padang gurun." Semua basudara yang Tuhan Yesus sayang. Coba kotong bayangkan, ada satu mama yang lihat anaknya ulang-ulang kali bikin salah deng hal yang sama. Ini macam ke talalu, ini mama ni ke talalu kacewa dan sedih. Tapi karna dia talalu sayang dia pung anak, maka dia kasi kesempatan kedua kali lai. Walaupun ini anak son berubah sepenuhnya. Terus, melalui Nabi Yehezkiel, Tuhan tu kasi ingat umat Israel tentang dong pung malawan, malawan mulai dari kaluar dari tana Mesir, dan Tuhan talalu mara sang Israel. Dong talalu bandel na, dong nakal mamati. Tapi belas kasi Tuhan begitu besar dibanding deng Tuhan pung murka. Tuhan son musnahkan sang dong dan son kasi mati sang dong di padang gurun. Ini mau kasi tau sang kotong samua, bagaimana cara Tuhan menahan Tuhan pung murka hanya karna Tuhan sayang Dia pung umat pilihan. Ayat ini yang tadi kotong baca mau kasi gambaran sang kotong tentang kesabaran dan kasi setia Tuhan. Walaupun umat Israel ulang kali bikin sakit hati Tuhan dengan semba dong pung berhala, lalu lupa apa yang Tuhan perintah, tapi Tuhan son kasi hancor sang dong pung hidup. Tuhan terus kasi kesempatan ko Israel bisa sadar, tapi juga bisa bertobat. Dan Israel bisa ingat kembali tentang kasi Tuhan yang besar itu. Papa, mama, dan semua basudara, ini kisah ni mau kasi ingat sang kotong tentang Tuhan pung bae, tentang Tuhan pung kasi setia yang son perna akan habis karna kotong pung malawan-malawan sang Tuhan. Tuhan son perna menyerah terhadap kotong pung kelemahan dan kotong pung dosa. Kotong mungkin perna buat salah atau dosa yang berulang-ulang, tapi Tuhan tetap tunggu kapan kotong mau bertobat. Apakah kotong semua su sadar betapa besar Tuhan pung kasih untuk kotong pung hidup? Sesungguhnya, kotong semua dipanggil untuk son beking sia-sia ini anugerah pengampunan dari Tuhan deng hidup lebih taat. Su dengar ini firman, selamat menjalani hidup yang lebih baik, supaya Tuhan Yesus berkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman ini. Tuhan Yesus kasi ingat kotong supaya kotong son malawan. Karna kotong seringkali malawan, son iko Tuhan Yesus pung mau. Tapi kotong tau Tuhan son menghitung kotong pung kesalahan. Tuhan terus menunggu kapan kotong sadar. Dan sekarang kotong mau ikut Tuhan pung mau dengan belajar dari firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong semua berdoa. Amin. Papa, mama, dan semua basudara, terima kasih e. Kotong su sama-sama dengar ini firman dan senang sekali. Kalo kotong su senang, na tolong ko like, subscribe, bagi pi semua basudara, tapi juga di grup-grup. Deng begitu kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus pasti berkati kotong semua. Selamat menjalani hidup. Salom.